دنزاں اوستے بالتگ۔ نبشتہ کار: اصغر زہیر۔ بے وپا مچانی کلمپوگاں۔ تئی گرمیں ہمباز و پرجوزگیں مہر من ء دگہ دنیایے ء برنت و سر کناں۔ جن بیت و انچیں گرم ہون و جوش وروکیں بہ بیت کہ لذتاں دو لذت بکنت و سجہیں جان ء بپرنچیت و ہڈ و گوشتاں بجنبینیت۔ سارا، گوں تو وپسگ ء تجربگ و لذت داں زندگی ء منی دماگ ء در و دیوالاں مان شاننت و وتی نقشاں پشت گیجاں۔ سرد مہریں جنا گوں وپت و واب ء چہ گہتریں کہ مردم وتی دست ء باہوٹ بہ بیت۔ جوش گپتگیں ہون و جان ء گرمی ء سرد بکن۔ گوشنت، جن ہمینچو گرم بہ بیت، مرد ء دو ہمینچو گرم و لذت ناک کن۔ سردیں جن کہ چماں بندیت و وپسیت، گڑا مرد ء جوزگ بے موت ء مراں۔ انچو گشے تو مردگے ء سوار ئے۔ تئی بالاد و ہمبازگانی گرمی داں دیراں منی سما ء سیمسرا لڈ ورنت و واتراں۔ انچو گمان بیت کہ من تو کرنیگی ہمراہے ہوں، یکے پہ دومی ء ساچگ بوتگیں۔ سارا، منی جان، تو پیسرا کجا بوتگ ئے کہ من ء چشیں لذتا گوں آشنا بکن ئے؟ آئی ء سارا و سارا ء آ انچو امباز ء زرتگ اتاں و پرنچگ و بوسگانی جہانے سرا زرتگ اتش کہ گوشے نوں چد و دیم آ چو شیر و شکر ء یکے دومی ء توکا ہوار بنت و یک دگہ تامے جوڑ کناں۔ من داں زندگاں شمساتون ء منت ء گراں کہ آئی ء چشیں وشیں تامے گوں من ء دچار گیتکگ۔ بالاچ، گوں تو آروس منی بہت ء چو چاردہی ماہ ء رژن تالانگ ء دروریں۔ منی بالاد ء درائیں گیمرتگیں پل دوبارگ سرپتگاں و نوں من ء وتی دشتار ء گاری ء ہچ گم نہ انت۔ نوں من ء وتی رنج گوازینتگیں روچانی ہچ سما نہ انت۔ شالا پہ انچیں روچاں من ء بہت ء اینچو رنجینتگ۔ گوہر قیمتی ء دپ کپگ چو ارزان نہ انت۔ زر ء جہلانکی ء دور کنگی انت۔ نوں من شادان آں۔ نوں من منوگر آں کہ ہمک سکی ء پشت ء وشی المی ء گون انت۔ ہمک درداں درمانے است انت، بس ودار کنگی انت۔ اگاں چیزے تئی بہت ء انت، تہ وت پاداں گران ء پہ تو کئیت انت۔ اگاں نہ، ہپت زر گواز بہ کن ئے، ہما ہشکیں چادر ء مرد بہ، ہما ریلیوک ہما کتو۔ سارا، تئی نیاد شکل و تئی روح بینگیں۔ تو من ء وتی مہرانی وامدار کنگ ء ئے۔ کندگ، منو منو، نارگ و تہت ء چسک چسک۔ مستیانی یک دگہ جہانی ء زیملاں زیملینگ ء اتاں۔ مہر و لذتانی ساز و جبین ء ڈہلانی ردم ہم کیپ و چاڑ دیگ ء اتاں۔ گوشنت، برے برے موسم ہوں ریا و روکاں۔ اے لذت و مستیانی ہمراہی و پلہ مرزی ء گوات دریگ ء کینچگا ات و زیملاں دگہ زلے بکشگا ات۔ گوات ء وتی بہر گپت و شت، جمراناں حالے دات۔ جمراں وتی ڈہل و دمبورگ زرتاں، دمال کت و داں ہما وہدا کہ گیدی ء سجہیں بالاد ہیدا مچل بوت و زمین چہ ہیداں سارت بوت۔ پدا گیدی ء وشیں بوہا پچ شانت۔ اے گپ ء ہرکس زانت کہ ہئورا پد زمین ء نوک و تاجگیں ساہے رسیت و آئی ء بالاد گوں پیوستیں پل گیشتر جان کشان بنت و وشبواں شانک دیاں۔ ہئورا پد درچکانی تاک سک جلوہ ناک بنت۔ کوہ چو لال ء ششتگ و پچیں مہپراں باں۔ سنگ و ہشکیں دار ہم زیبناکی ء کسہ ء درشاناں۔ اے وڑیں ساہتاں گڑا بلبل و شانتلانی دل کجا دارگ باں؟ آ وتارا چرے ابرم ء زیباہیں لذتاں چون زبہر کناں؟ آہاں ہم وتی وشیانی سوت الہانتاں و درچکاں ناز کت۔ زندگی دو پہناتاں، گیدی ء کٹا وتی ہستی ء جارا جنان و چو بلاہ لیٹ وران انت۔ جاہے کوہاں لپاشیت و زیر کنت، جاہے پلاں سماریت و آزمان شات کنت۔ اے روچ کہ منی ہنکین ء سہب ء چہ شگرب ء گوں وتی تلاہ چکیں گوناپ ء کہ گوشے نوکی سوناگر سیتک ء سہر پہ لال ء درگلیں گوشانی دراں گول کتگ و پہ ٹپگ ء دلمانگیں جان کشان ء در کئیت، تہ ایشی ء الم گیدی ء پیسری بہر پدی کنان ء سیاہ کتگ و پیداکیں۔ اے ماہ کہ منی اسپیتیں شپاں چو سنگین ماہیں، ماہین ء بکاں گواپ دنت، تہ اے دگہ کنڈے ء وتی اسپیتگی ء نگرہ دنزاں کن۔ کیا گوشتگ ات کہ بالاچ گوں ماہین ء وتی بستگیں گرنچ ء پہ سارا ء بوجیت؟ آہاں سور ء پد اچ وتا یک قولے سازتگ ات کہ آ قول و دود بس آہانی وتی جندئیگ انت۔ آہاں وتی یک یک کانجگے زرت و یک دومی ء گوں ڈک داتنت و پدا زمین ء کنڈم کتاں و کہ ایشاں دگہ کس کشت نہ کنت۔ بلے کیا وہدے تمردیں گورگند دیستگاں و آدم ئے گندیمیں گناہانی کئے پانکا بجنت؟ بالاچ ء بے وپائی کتگ ات، بد اہپالی یا کہ بد عہدی یا گڑا ہما کنڈم کوتکگ ات۔ اسلا اے سجہیں گوبزی ارش بالاچ ء مات ء پہ نماسگی ء مستاگ ء وشی ء کتگ اتاں کہ کسے بئیت و من ء ہال بدنت، من آئی ء مستاگی دیاں۔ مستاگی ء چہ آئی ء را وتی کسانی یات ات کہ آئی ء کستریں برات ء باری ء بلک ء آئی ء را کلدارے پہ مستاگی داتگ ات۔ و ہمے برات بزاں مولداد ء جنک دیدار ء انکار کتگ ات، پمیشکا مولداد گوں آمنہ ء داں روچے مرچی زہر انت۔ سکیں دوستیں برات بوتگاں، بلے شاری ء ہیتلی ء سبب ء دیدار ء نہ زرتگ ات۔ آمنہ ء آئی ء دیما شمساتون ء سوج داتگیں دانک ایر کتگ اتاں۔ آئی ء دیما یک انچیں تلارے بندے بستگ ات کہ بالاچ ء چولاں آئی ء دیما وتی دست برزات کتگ اتاں و ماہین ء زندمان ء شیراں پٹے دور دیگ بوتگ ات۔ مرچی پنچ روچ ات کہ آ چہ ماہین ء شمشکار و سارہ ء پرشتگیں بالاد ء لذتاں گوں ہنوش ات۔ و سارہ ء گوں وتی مکراں انچو بندیگ کتگ و ٹٹاتگ ات کہ بالاچ ء نزانت کہ دگہ دنیاے ہست انت۔ چہ نارشتانی وشی ء آئی ء ہچ سما کپگ ء نہ ات کہ آ سرد و دزگلیں ورگ باہوٹ ء جان کنگ ء انت۔ گربگ ء سرگوست کتگیں ورگاں ورگ ء انت۔ یک نیمگے ماہین ء دل ء آس چیر ات و آئی ء ذہن و دماغ چو جنتر ء ہیالاں درشگ ء اتاں۔ چو دو برات ء مڑان ء اسپیتیں ہوناں رچان ء۔ ذہن ء جنتر یکوئی دانان درشان ات۔ وہدے تمردیں بلک ء دست ء انگہ دم نہ برتگ ات۔ دومی نیمگ ء بینگ وارتگیں مگسکانی چانگ ء یک پچ نہ کتگیں شراب ء ڈیس ء جان ء رگاں تاچینگ ء ات۔ سارہ ء دیم پہ دیم ء ماہین یک گران مذہب و سنگین ماحولیں جنینے ات و وپت و واب ء چشیں رپک و ہمپاں چہ آشکار نہ ات، چو کہ آزمودگیں سارہ ات۔ آ بس سادگ و لجوئیں دابے ء بالاچ ء تن ء گوں تچکیں راہ ء پہ آپسرے ء چو گاریں مساپرے ء اناں، بلکیں چو شہبانکے ء وتی اپس ء مہار ء بہ گپت و کاردارانی رپتگیں راہ ء دیم پہ شہجو ء بروت۔ پمیشکا بالاچ گوں ناآژناگیں راہانی نوکیں تجربگ و رپکاں چٹ سر گنوک ات و آئی ء بست کت و وتی گرمی سارتیں آبدانانی پناہ ء دات۔ پمیشکا بالاچ گوں ناآژناگیں راہانی نوکیں تجربگ و رپکاں چٹ سر گنوک ات و آئی ء بست کت و وتی گرمی سارتیں آبدانانی پناہ ء دات۔ بالاچ ء مات و گوار کہ سہبی محلہ چہ لوگ ء در اتکگ اتاں، آہاں وتی نوکیں نشار دست و دیم کت و پدا واتر دیم پہ جمپگ ء سر گپتاں کہ کساس کلاک و نیم ء برز ء راہ ات۔ تو بگوش جمپگ داں آسکی بینٹ ء 72 یا کہ 73 کلومیٹر ات کہ جاگہ جاگہے دگ پرشتگ و جاگہے کچا و جاگہے نیم شلونگیں پکہ ات کہ بازیں جاگہ ہورانی آپاں جیر و جبیر کتگ اتاں۔ داں مگرب ء آ گوں استا بخشی ء ژندیں پیک اپ ء لوگ ء سر بوتاں کہ یک جاگہے ء تیلے کٹتگ ات و جاگہے پپر پپر کنان ء بند بوتگ ات۔ بلے آہانی آہگ ء چہ پیسر ماسی مہگنج اتکگ ات و ماہین ء بے چاڑیں دل ء گورم ء گانڈسیلے دور داتگ ات و سجہیں گورم ئے تہن تہان کتگ ات کہ بالاچ ء آسکی بینٹ ء سارہ ء گوں آروس کتگ و مردم گوشنت کہ آ شریں جنینے نہ انت۔ اے آروس ء مستریں دست شمساتون ئیگ انت کہ شمساتون ء وتی لاپ ء لالچ انت کہ آ پہ گراکاں نوکیں سامان درگیجیت و کاریت۔ سارہ کہ اے میتگ ء بئیت، گڑا آئی ء دگہ جاگہ تگ و تاچے نہ لوٹیت۔ مہگنج ء اے گپ چہ شہر ء آؤکیں آسکی بینٹ ء دورسیادے ء دپ ء چہ اشکتگ ات کہ نوکی آسکی بینٹ و جمپگ درآمدی ء سانگ بنداں۔ ماہین ء کہ اے حال اشکت، تہ آئی ء وتی دست سرا کتاں و پلنگ ء سرا چو بتکگیں بکچہ ء ایر بوت۔ آئی ء ارساں رگامی شلگے زرت و کئے بیت کہ ارس ئے بند باں۔ آئی ء زار کت۔ ناکو ء دل ء باریں چی گواہی دات کہ آئی ء ہوں چہ وتی کوٹی ء مودگ بنا کت۔ ہنو داں ساہتے ء پیسر گپ و گویاکانی زندانی ئیں لوگ کہ ہمک دیوالاں چو سیما سردارزئی ء عکساں ہاموشی ٹنگینگ بوتگاں۔ یک نادراہ و سلامتیں زارہانی جنگلے ء رست۔ ماہین ء گوں زار پہ سری ناکو تسلا دات کہ گپ آ نہ انت کہ تو سرپد بوگ ء ئے۔ گپ ایش انت کہ ترو ء من ء جنگلے ء چگل داتگ و بالی دگہ جنے داتگ۔ دلمراد ء گوں لرزوکیں دست و لنٹاں ماہین وتی کرا نندگ ء گوشت و وتی دست لرزینان ء ماہین ء سرا پر مشان کت کہ اللہ تئی کپ کتگیں نان ء پدا سرجمیں نانے بکنات۔ ماہین ء وتی ہما واب گیر ات کہ گوستگیں شپ ء آئی ء دیستگ ات کہ یکے کئیت و اشکراں آئی ء سرا مان ریچیت۔ آئی ء وتی آس پر داشتگیں سینگ ء دست پر مشان ء گوشت کہ حق ناحق نہ بیت۔ او من ء ماہین، نوں پیشی ء سرگوست کتگیں شیراں نہ گلاٹاں۔ چد و پد آ وتی بان ء اتک و پلنگ ء سرا تچک بوت۔ گوں تچک بوہگ ء آئی ء ہما ڈک داتگیں ہانجگ گیر اتکاں و ہمے دمان ء لوگ ء دروازگ ء ہوں توار کت۔ روان ایں۔ پہ بلوچی وشیں شعر و شاعری یا آزمانک و نبشتہ ء گوشدارگ و چارگ ء واستہ چینل ء الم سبسکرائب بکنیں۔